Enda matũtavye o kĩndũ kĩmwe. Yep. Fruits sya tene ũtonya ũlilikana iteku yu. Matunda ma tene. Matunda ma tene mateku yu. Ehe, matunda ma tene ala twaĩsaa ĩvindanĩ ya tene mateku oyu. Yeah. By the way, oyu kwona ndaĩ, pe vinya mũno sana. Lakini tene ndaĩ syaĩ ku mbingĩ mũno. Pe ingĩ yĩtawa ngwasu. Ngwasu nũsyona? Ngwasu ndisyona. Very rare. Ona matunda metawa ndũla. Ndũla. Nĩsĩ tene waendaa kũĩthya mwana, nũsyona, mwana nũsyona. Nene kĩtũla, ti mwana wala kyaĩtwa. Kwanza, yu kĩla twaendaa kũya ndũla, kyaĩ kwa ngo. Na twaendaa kũĩthya ku kwa ngo, nĩ kĩna twĩkata. Mwĩ ndũla. Tũkĩĩ kyaĩ kĩthekanĩ kuoma. Ndũla na mumbua. Twenda na wĩya ndũla syonthe. Ndio kuma kuma ni. No, nĩ ĩsĩ. Usirikazi niwe. Unaniplovoko, eh? Unaniplovoko. Unaniplovoko, eh? Ti ukwatwa ni plovoko. Aya, pe ingĩ syĩtawa mu. Ehe, ĩ, mu. Syethaa syĩ nziu. Ĩ, nĩ syene. Ayo, mũndũ ayo wĩte ta mu. Wĩte ta mu ya kwĩtwa. Kwĩtĩkya kana kwĩtwa. Ehe. Tũtũmĩe kwĩtĩkya, tũtũmĩe kwĩtwa. Ai, pe ingĩ syĩtawa ĩ. Ehe. Mbelete. Ndisiĩsĩ isu nyie, ndiasyona. Kethaa ke ka reddish. Ehe. Nĩ ingĩ syĩtawa mbetu. Na ve mbela, wa mbela. Mbela. Mbela ndũle ya yellow. Na pe imoa. Imoa. Ila syĩthaa na kĩthanda so, sort of. Syĩthaa si na. Isu no nasema yako, maybe. Mĩthikĩĩsya tavia, nĩ isu no lenda, ũkwenda ũweta. Sana tumia lendo, sina. Endelea kuniplovoko. Ndio vizuri moyo. Sana, endelea kuniplovoko, bwana. Na kuplovoko, why? Mbona niplovoko, why? Unaniplovoko, why? Yeah. Kumbe tutavie. Ehe. We, itundo tona kulilikana. Tũtavye nĩ matunda asu maĩ ku ĩvindanĩ ya tene. Tukakulia our social media girl. Ehe. Nĩ weyo. Ti weyo, by the way. Katani. By the way, nĩsaanĩw'a, what a coincidence. Nũndũ vaa nzĩ nĩneenete nake ĩũlũ wa matunda asu. Nĩmo actually tũpangie update. Yu ndĩsĩ twĩsũanĩe ũndũ mwarazana. How? Aya. Serious, ningĩ tiũva. Na nĩ nza nye. Na wĩ nza. Okay. Kwa tũtha tũvikie vua, tũtha twĩsũanĩe ũndũ ũmwe. Yeah. Nũndũ twĩnananĩtye o kĩu, kwanza wenda vasya ĩũlũ wa ngomoa na nzaya. Yeah, ngomoa na nzaya. Hey. Yu andavya nzaya, wethĩa nĩ wa kĩtwinzi, lakini nzaya ndikwona yũka mũno. Nzaya ĩ. Ehe. Yetha, kwanza nzaya twaendaa kũsiũya kwa mũtumĩa wĩtawa Kĩmanthi. Baba ĩ kĩsaya. Na maembe maoya kwa ũsano. Mumĩte school. Maembe twoyaa kwa Mbũlwa. Mbũlwa, kĩveti kĩtawa Mbũlwa, like, Aha. Kĩrĩa kĩseo. Twakia. Njovu, mwakia ũmeki wa mwĩ. Njovu, imagine, asu nĩmamekwenda, yu weta, yu asu mathũku, yu asu nĩkatoweta. No, twakia, tu. Ũmeki wa mwĩ. Toya ona makana. Ehe. Ndwĩtwĩsie anything will happen. By the way, maisha ma tene sana maĩ raha. Yeah. Maisha ma tene maĩ so sweet. Na very simple. Na very simple, imagine. Na yu, ilikana yu ta maembe asu ithyĩ tumĩte sukulu. Yeah. Twesĩlaa vandũ yu, ethĩwa nĩ vandũ tũkwenda kwĩsĩla, ona twĩka ũma witũ, we aĩ mũĩmi nĩwavandĩte syĩndũ isu mbingĩ mbingĩ. Lakini yu vaĩ ota ũsu wa kwĩsĩla kĩembeni. Kwana ve kĩembeni kya mũndũ ũmwe mũthũku mũno, na ndimweta. No. Ona ngekwata. Yeah. Yu twesĩlaa vu, na tiwene linda ya sukulu. Ehe. Tũkamosanĩsya vu ĩlindanĩ. Akomana na etu mũndũ okĩlĩte ngũa atekwenda ũmanya ĩ. Ĩkatũlwa vaa mbee. Ĩkatũlwa vaa mbee, nokekĩa maembe matonya kũsũa kyondo kĩima vau. No manye, ũmanye kĩndũ kĩmwe. Ithyĩ iteta ithyĩ thaĩ fani kũya. Aha. Twonaa yĩ fani. Nĩ ta hobby. Ĩĩ. Ũtoyĩte tũmalembe. Tũmanga twene, yeah, yani, iwa, yes, iwa, sindu sya mwe. Mumĩte kwa sukulu. Yeah. Aha. Tũna ta fun. Mwativĩana usichana, ulikana mwativĩana. Akoki. Ai, yeah, nakuĩ. Mbona ni vlovoku? Ai. Nĩ wakuĩ. Sana kila vandu vonthe no mũndũ mũka. Mwativĩana ume. Koki. Aha. Jamaa wĩtawa Moli. Yeah. Aha. Moli, lakini twa Wativĩa no avithi wa ngũa. Eh? Wativĩa, wayũtivĩa no kathimo. No twavithana ngũa mũno. Wavithĩwa ngũa. Yes. Wenũkangie kaisano. Eh? Ulienda nyumbani aje? Wakĩtaa kũya ũkew'a tei. Siazo ni mũsyai, mwendie ũtivĩa na vaka indo sya thika na chao. Isi tuyavika. Ehe, mwĩavika vau. Lakini yu twaendaa kũtivĩa kwa silange mwe, to kwa Mwola. Nyaũsĩ ũla kwitũ yu ativawa mũno mũno nĩ ũsĩ wa Kamau. You know, Kamau yu mwakilasya mwatũma kiwĩcho ng'ithĩithĩ ilasi. Yeah. Mwĩthi nyonthe na kilasi kĩima. Yani andũ mei metiva, metiva, metiva. Metha asu maituni. Metha asu metunĩva. Mawasu mayĩkala masungila, masungila, uya yani ũketha mũko. Ĩ, nũndũ nĩkĩna mwĩna chao kana cha mwĩna mauta, mwĩna chao. But anyway, it's life. But maisha asu ma tene metaa mũno. Nĩ misi. Kũyũng'ithya indo, kũĩthya. Ithekani. Cha baba na mama. Ehe, no twekanye ndia kitata, lakini sana obvious we nĩsĩ no atumia lendo su.